Azul fllawn a tarwa nu iɛzzan. Ad ig Rbbi ayyur ad d ufulki d lhna. Nẓra ɣ sin ussan ad lli zrin ɣ tullist n siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas. Nẓra manik s d ilul d manik s imqqur. Nẓra tizi lliɣ d fllas iggʷiz lwaḥi n Sidi Rbbi. Yurri d dar Firɛawn, inna as ay yamn s tbrat n Sidi Rbbi. Mac Firɛawn ntta inna yas: Mayad lli d tiwit iga ɣar ssiḥr. Iqqan d a k smiqqirɣ d isḥḥarn n tmazirt inu Miṣr, afad ad ssxsin mayad lli ttinit. Ɣikann ay jran a tarwa nu. Munn d akkʷ isḥḥarn n tmazirt n Miṣr ɣ yan usays mqqurn, mmaqqarn d Musa. Kuyan gitsn iskr aylli mi issn n ssiḥr, iluḥ ma dars illan ɣ ufus ns. Ar asn iskar lḥal is kullu mayan lli luḥn is gan ilgmaḍn. Tizi yann, arqqas n Sidi Rbbi, Musa, afra n Rbbi fllas, iksuḍ. S iɣ as d yucka lamr n Sidi Rbbi, afad ad ibikks tuggas ns, iluḥ ma dars illan ɣ ufus ns. Lliɣ iluḥ takurayt ns, tsnfl tg yan ulgmaḍ mqqurn. Icc kullu mayan lli d luḥn isḥḥarn lli yaḍnin. Lliɣ ẓran isḥḥarn unck an, ḍrn akkʷ f ifaddn nsn s wakal, stɣfrn i Sidi Rbbi, sjdn, amnn sis. Acku ssnn tawuri yan is ur tga tin ufgan. Mac tga tin kra mqqurn. Kra mqqurn bahra a tarwa nu. Kra iẓḍarn ad ixlq akal d ignwan. Ad t igan d Sidi Rbbi nɣ, subḥan ns. Firɛawn ntta ur t issusm ad ffaɣn isḥḥarn, slawann akkʷ lliɣ gan lkahana lli ittilin ɣ lmaɛabid n Miṣr, aɣaras ns d ṭṭaɛt ns, sul bla ad dis mcawarn. Inna yasn: Rad awn bbiɣ ifassn d iḍarn ad tkucmm. Mac ntni ur tn issiwd mayan lliɣ ẓran tabrat lli d iwa urqqas n Sidi Rbbi, Musa, afra n Rbbi fllas. Lliɣ bahra issgut Firɛawn ɣ traɛit ns d ḍḍulm, issaka t Sidi Rbbi kra isggʷasn n tmmariwin, afad ay issn is illa. Izzugz d fllas ṭṭufan, tammurɣi d igʷra d iggurdan d idammn. Mac Firɛawn iggammi ixf ns ay yamn s tbrat n Sidi Rbbi, mas iẓḍar ik aygat. Tizi yann ad yucka lamr n Sidi Rbbi i siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas, mas d ixṣṣa t ay mun ntta d gmas d inflas n tbrat n Sidi Rbbi, ad akkʷ ffaɣn akal n Miṣr. Iffɣ siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas, tamazirt n Miṣr, imun ntta d gmas Harun d inflas n tbrat n Sidi Rbbi. Ḍfarn tn isrdas n Firɛawn afad ad tn nɣin, mklli yasn inna Firɛawn, s iɣ ilkm siditnɣ Musa imi n ill. Tizi yan ksuḍn inḍfar ns. Yack id lamr n Sidi Rbbi i Musa ay yut ill s tkurayt ns. Imik ibbaqqi d yan uɣaras mqqurn. Ikk t nit siditnɣ Musa, ntta d inḍfar ns. Lliɣ d lkmn isrdas d Firɛawn imi n ill, qqẓn ɣ siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas, ntta d inḍfar ns, ar fttun ɣ uɣaras lli d iffɣn ɣ tuẓẓumt n waman. Ikcm nit Firɛawn, iḍfr tn. Yack id daɣ lamr n Sidi Rbbi i siditnɣ Musa ad daɣ yut s tkurayt ns. Ɣikann ay iskr urqqas n Sidi Rbbi. Ffin d daɣ tiḍḍangiwin n waman f uɣaras an. Igḍ Firɛawn d isrdas ns, iqqil Sidi Rbbi Musa d inḍfar ns. Zrin ussan, iftu siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas, s udrar n Ṭur. Ɣilli ɣ as d iggʷiz lwaḥi tiklit izwarn. Ifta ɣiklli as inna Sidi Rbbi ad t iskr. Ifl gmas Harun ad ig lxlift ns ngr inḍfar ns, ar kiɣ d yurri. Iftu yaẓum ɣin ayyur, ismd asn 10 ussan. Lliɣ d yurri siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas, dar uqbil ns, yufa tn nit ar ttaɛbadn i yan igiz mẓẓin ittiskarn ɣ urɣ. Iskr asn t yan ukafri lli igan s wassaɣ Ssamiri. Iskr asn t s urɣ lli darsn illan. Iqllq bahra siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas, acku ikka timmariwin iggutn, afad ad asn iml abrid ifawn. Icca fllasn akuray, afad ad tn issinf i traɛit n Firɛawn. Lliɣ tn ifl imik, yaf tn d ffaɣn as akkʷ aɣaras. Iftu siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas, s gmas, yamẓ t ɣ tamart ns ar t ittawk. Inna yas Harun: A yiwis n inna, hati middn rurn iyi d is ur dusɣ, ḥrkn akkʷ flla, irin ad iyi nɣin. Inkr siditnɣ Musa iqllq bahra, inkr sirsn ar tn irggm, ar disn ittẓi, ar asn d isktay mad asn iskr. Nkrn munn daɣ dis, amnn daɣ s wawal ns, munn ar fttun, ran aɣaras n wakal iqdds Sidi Rbbi. Ɣ uɣaras ifk asn tillwaḥ, ad tnt ɣrn ar skarn s ma gisnt illan, mac ntni ur rin ad tnt ɣrn. Nnan i Musa: Ɣr aɣ tnt kiyi, iɣ trit a sik namn. Tizi yan iḍr d fllasn yan udrar, ikk d nnig atsn. Ɣinn aɣ zman, sjdn i Sidi Rbbi, amnn sis, asin tillwaḥ ar tnt aqran. Ɣunck nna mi nuls a tarwa nu ɣ tullist n siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas, han ur gis nuls i umya, acku tmqqur bahra, tg kigan d ilmmudn. Zund lliɣ ifta s yan uqbil ittissann s ḍḍulm d traɛit, imun d inḍfar ns, afad ad tn ṭṭayn. Mac lliɣ lkmn, urrin kullu tiɣurdin, nnan as: Zayd kiyi d Rbbi nk, maɣat, nkni hayyaɣ nggiwr ɣid. Ɣinn aɣ issutr siditnɣ Musa i Sidi Rbbi ad t akkʷ isngara ntta d uqbil ns. Izzugz d fllasn Sidi Rbbi yat tagat tga waḥdut. Iga tt ad jlun ɣ iggi wakal 40 usggas. Ɣikad ay jran i uqbil n Musa ijlan. D adlis lli d izzugz Sidi Rbbi f siditnɣ Musa, ism as Tawrat. Awa tarwa nu, ɣunck ad a tla tullist ad n siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas. Ar igiwr yaḍna, nftu daɣ dar kra urqqas yaḍna. Tanmmirt nnun f usfld.